Yua miak si ade ai, dala oboh hudi sura ikha saning gah bol manuih radlai. Lu kaya manyi alou meng sada, ose la kaya ngak sura ikha soh, mado la kaya phương tiện banau pato, pato jek, pabuh jek kaya boh saning anit garu. Payua kaya wek hatai, kaya tisiu hatai. Si lu kaya kiang lupai dala boh hudi ni. Bunan, ta anak kaya magai tiang ti boh hudi barau ni, lu manuih do majua si thau ngak lu kaya alou mengkal ni radlai drai taki tiang. Dala o gah duah thau sura ikha radlai hurai ni. Jua miak si adai ai drai, mai tal pathun athi, palai dom Khánh Sơn, be manuih Tro Thị Kẽm, sa dala taki manuih lumiak luai do, si ngak lu kaya sura ikha mengkal drai lagih wan. Pathun athi, palai dom Khánh Sơn, mu Tro Thị Kẽm, ose la manuih rugai ora paklu, mado tama la hatai, thau lu kaya alou sada radlai wan, ye kaya alou ritu si manyi. Mengban, mu meng awai, si lu manuih prong sa dala thun, ato manyi. Tidai ni tal mu pajik pe sa. Mu jek saai prak, manuih rugai ora paklu sada Tro Thi Rie, pato them wek. Pameng awai ato, meng saai manyi, mu ato tatluai. Suai hurai jek tama jek la hatai. O jek sa, matal dua tlau kaya alou tege. Karai blu, meng lu kaya alou ni, mu Kẽm có thể la engkhau, ato jek lu kaya sự kiện te, lu boh hudi ndo pabuh ya hurai. Tal ki kamin tingia kiang pameng jek kaya alou sada radlai, mu mak kaya alou panau, tal kaya kiang ti boh ru si lu bol bila dala thun ni gi kamin pameng. Saai drai thì nyu prong hlou nyu ka nyu alou nyu rek laran. Metuk kung pato drai. Drai kung thau teki. Nyu maring saai drai la nyu đã qua đời bluh do je singa u. Kue tau tuha bluh ko. Buh kiang la dek ia a kaya jisang gah kemu dre, ia re ti tiang oh. Tal ki lum ni dam dara radlai bi ni, taki manuih cheh pameng sura lu kaya alou sada radlai. Hurai je sini, tidai ki song kaya boh apuh huma, mu Tro Thị Kẽm thường ngak hlau tal pe anak ticho kamuan dala pe sa, ki pato we lu kaya alou sada ni. Ia ni la kaya pato kaya sura ikha radlai. Mu pato sura thau abih kaya pheng sanak hlau, rui mu pato la kaya mak rawa angin tama tuk ia lai. Pato jek la pabuh jek kaya boh cheh anit tu palu sanak ato. Mu kung de ikha gi boh manyi ni ia lai, kaya le sia, kaya le lagi. Tu palu kaya alou sada ni, gi anak ticho dala pe sa, có thể la saning lumiak luai jek, si pabuh tiang kaya lagi bol bila sada. Awai dre thau ka, thau alou manyi, nhưng mà dre hok jek o jong awai dre. Awai dre thau abih le i jangwa yo duk sa pu, nhưng mà dre thau nui o. Kiu dre bang ana awai nhưng mà dre ngak nui o jong awai. Theo jong i wa dre kung je wa. Wa dre kung juai jang an jong wa dre, nhưng mà dre o ngak jek jong wa dre, wa dre hangai bang pato dre. Pachai nyak nyo anak kuman pai nui juai, pato dre ka manyi, ka manyi theo sanak dre la ka o, theo là tiếng ki là hát, theo ni la ka manyi, chien kadlai jong ni pano kal, jong ni ai ko. Jong ni jong anak bang jong anak nhưng mà anak hok jek o jong awai, tapi awai kiu jong awai hak pe dre mak mu o giai điệu ko awai. Giống như kiểu dre, nói chung là dre mak jek o về tâm lý o ra chuyện những cái câu khó o ko. Jong ia ia ja. Kung wa dre kung ia wa dre kung le jong ia de awai nyu kung hok theo awai ma nyu kung pato anak kuman dre là gìn giữ jong nét văn hóa dre, truyền thống dre nhưng mà dre o ma ngak jek. Mong ước dre thì mong là anak ticho kung thau ka thau alou. Nhưng mà bây giờ là anak ticho buh cheh ka o yam bi. Cheh alou o ye. Những người như bà Tro Thị Kẽm thì hiện tại còn ít. Lu manuih thau kaya ni mu khanang pato kaya siri gi bol manuih radlai. Lu kaya sada ya mu Tro Thị Kẽm bi ni buh do lu tao. Ni la lu manuih ya mul pran mu di anak kare blu dak hatai. Dala boh lumiak luai si pabuh kaya lagi sura ikha siri sada ga bol. Dala hore sidih wek atu kamin se de ikha si ủy ban nyeng jeng mak tangan lu gah sở ngành magak sige roh ya ngak chong ba sura. Banau gi ủy ban laga prong gi ora gengut akok gi mu Tro Thị Kẽm la manuih rugai ti joh abih sada. Tupa menghia pajik ke se lagi gi chính sách ora dok bre lagi pajuk pran padek wek pa ba si pabuh lagi kaya sura ikha sada. Kare blu la sura ikha siri gah manuih radlai. Gi lu kaya alou sada radlai jek lumiak luai si nyu do banau lih. Pakak phải mu kaya gengut akok tatlak hia phải mu jin pariak hagi lagi gi lu manuih do thau kaya sura ikha ti bol bila. Ya mu Tro Thị Kẽm gam si hia pakak phải jek điều kiện lagi ki rabu nyu mu cơ hội pioh dok thau pato gi cham palai. Si lu pato gi duang dam dara mu Kẽm de. Lu duang dam dara radlai te ni tal deh saga si prong sidlo. Buh thi oh lu kaya sanak kaya rua pato ngak manuih sia hudi thau mutat nyim ba pe sa si aga palai. Lu dam sura ikha. Lu kaya dam ya gah manuih radlai. Nyu thi kaya lagi sura ikha hia. Thi feng hoi se thi lu kaya alou sada lagi yini. Pu kaya ni la nyu de juk biak boh thi manuih drai tabi ni ya halai.